It's the Latin Show at Loveland Classical. Behold, I am Jupiter. Bene, discipuli, amici et amicae, salvi sitis. Salve. Bene, bene, salvete, salvete omnes. Bene, ecce animalia, hodie habeo multa animalia, et volo de coloribus loqui. Ergo, ecce, quid est animal, o Kem, discipule Kem? Animal est dinosaurus. Est dinosaurus, et quo colore, qui color est dinosaurus? Corpus est flavum. Ita. Oculi sunt candidi et atri. Quid spina? Spina est bruna et os est rubrum. Pulcherrime factum. Visne habere dinosaurum? Sic, bene, volo habere. Sic, bene. Habeo dinosaurum. Optime factum. Et, o discipula Cunning, ecce animal. Nolo habere hanc elephantum. Neque ego. Okay. Bene. Sed elephantus est... oh, me delectat. Te delectat? Aha. Quid est animal? Nescio. Est avis? Est avis. Okay. Bene. Avis est caerulea. Est caerulea. Aha. Et purpurea. Et purpurea. Et purpureus me delectat. Et rostrum est atrum. Et rostrum est atrum. Bene factum. Et caeruleum. Visne habere avem? Da mi. Avis volat. Avis volat. Bene factum. Discipule Dixon. Ita. Habeo tibi animal. Oh. Satis magnum. Quid est animal? Est draco. Est draco. Et qui color est draco? Draco est viridis. Viridis. Draco habet alas, alas purpureas. Purpureas. Et... oh, no, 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 purpureas. Purpureas et caeruleas. Oh, caeruleas. Aha. Bene. Quoque draco est caeruleus. Caeruleus subter. Et spina. Purpurea spina. Purpurea spina. Et habet linguam rubram. Ooh. Ecce linguam. Ita. Visne habere? Certe. Draconem. Cave. Ah! Oh! Oh! Habet alas. Et avis habet alas. Oh. Tam tristis est noster discipulus. Oh, sed draconem habeo. Aliquid alium habeo tibi. Quid habes? Ah! Fu! Fu! Fufae. Fu. Male olet. Aha. Quid de urso, de panda? Ooh. Placet? Delectat te, ita. Panda? Panda me delectat. Qui color? Oh, certe, panda est candidus, candida, candida, et ater. Et ater, et atra, et visne habere? Certe. Pandam. Magna panda. Ita. Discipuli, quid est? Serpens. Est serpens. Et qui color est serpens? Ruber est. Ruber. Et candidus. Est. Et candidus. Ita, ruber et candidus. Et ecce. Lingua. Lingua est color. Ruber. Ruber. Sicut draco. Et draco habet linguam rubram. Visne habere serpentem? Nemo vult serpentem. Ego. Amicus est, amicus meus. Bene. O magister Kem. Oh. Ecce. Ecce animal. Equus est. Equus est. Et quid dicit equus? Equus hinniat. Aha. Hinniat. Describe colores. Qui colores sunt equus? Equus est ater. Ater. Equus habet spatium candidum in ore. Uh-huh. Et in, in auribus ambobus. Ita. Et equus caput est atrum. Ita. Crura sunt atra. Sunt atra, sic, sic. Cauda est atra. Ita. Visne habere equum? Fortasse, sic, sic. Ego habeo, ego volo habere, ego habeo. Pulcherrime. Ultimum animal. Ecce. Quid est nomen animali? Estne gallopavo? Est gallopavo. Et, discipule Dixon. Ita. Describe. Discipulus Dixon habet duo animalia, et discipulus Kem habet duo animalia, duo. Ego habeo unum animal. Discipulus Kem. Duo. Unum animalia, uh-huh. Anima. Et aves delectant te. Plus minus me. Et pavo est avis. Visne, visne tu describere et deinde edere? Edere. Okay. Okay. Gallopavo. Ita. Est rubra. Est rubra. Et bruna. Et bruna. Et candida. Et candida. Et flava. Et flava. Et atra. Et atra. Et ruber. Potestne volare? Non potest. Non volare potest. Hic potest. Bye bye. Bye bye. Et erat ultimum animal. Ecce colores. Viridis. Demonstra viridem. Quid est viridis? Viridis est. Draco. Viridis est. Et purpureus. Quid est purpureus? Oh. Avis purpureus est. Quid est caeruleus? Ita, draco et avis et lacertum et pavo. Quid est ruber? Et serpens. Candidus, quid est candidus? Gallopavo et panda. Et ater, atra panda. Brunus. Gallopavo est brunus. Flavus. Gallopavo et dinosaurus. Quid est aureus? Ooh. Quid est aureus? Non est aureus, non est aureus, non est aureus, non est aureus, non est aureus. Quid est aureus? Ah, habeo! Oh, ecce! Discipule Dixon habet aliquid aureum. Aureus. Bene. Bene, discipuli, omnes colores spectamus et nunc valete. Ego habeo testudinem. Testudo.